Keén laiggé, eçé aiyí maile lettin ódum de, foila maiya uggúa morot uggúa loi bóilli. Iya maiya uggúa foila maile gai, duwar gán bani morot uggúa táigiyoi. Bái re bái, e bídiyo gán goijjó de keéngorí tui añáre ekkána gorí hoó sai. Keén laiggé ene duniyai re, tor zulum ham ine gorá foré niya. Gorá no foré bái. Toi, dilor ekká nizor ekká bái, osubida nai. Ocánti no óiyo. Añí ki lettin ódum de, morot uggúa táigiyoi, ibá foila no bangor no, ille gái no uçé átollo. Luça zodi théng ar thúñor loile maincór hoibó de, tolla átollo, iye dua luça ibá. Tension no loiba, keéngorí ba mazé moijjé eilla eilla dahá za, engin susi bútore táko niri. Morot uggúa táigiyoi, táigiyoi. Ki dóri, dóri ere maincóre ki dóra diyum né náki, dóra no diyum né bái? Tuáñr baf ottu kuri lak tiyañ loó na, tuáñre biyá gorí félai. Sisi goríbar ki asé? Aññí oinno mikká ehón biyá goríle añáre zoutuk no dibó de na? Tóile yar age zoutuk loi loi biyá goijjé de ítara ki búl goijjé de na? Buddó maiyafuain, honókkan hotá buzá no zare keén? Furúc manúc unnoti goillé maiyar dua. Ó ma, añár fua bettán añár ma bafor loi dua asé ó hoda. Ói no ki toi? Mar dua táke de no ki morotfuaindor uore? Maiyafuaindor uore táke buli tháijjo né ki? Ar ekkán obonoti goillé boi beille de. Fanda maiya loi de, boi duka bere boi asé. Añár fua bebbere fana di. Añár fua bere céc gorí di. Asóle maiyafuaindor ham morotfuaindore dóngco gorá. Eçé yián óilde sóthik hotá. Bággolo ki goilló yián gorá midi? Obonoti sinno. Añár fuare bere fana gorí diyé. Fana? Dóngco gorí félai de ekkuare, dóngco, hótom, gaiya ekkuare. Éilla gorí félai de suñí ore. Kufa goilló yián fuare. Olok kissú di. Giyawa, tuñí abiya táite keéne de keéne hoó sai? Abiya táite añáttu añár maiyó giya añár nanar górot maijjé na, aré riyóre. Hé, toi tor nanarot giyé toi tui keén goijjós? Yá tui hoçé giyós, beraité giyós né honó mikká? Añáttu añár maiyó Sitangor mazé giyé, toi añára duizon raitta táikki toi ibár. Accá, duizon tóile raitta táikko. Toi eçé keén iye ekkán añáráre hoón sai? Raitta kintu sette der mari diyé. Ki mari diyé de minne eçé? Goru mari diyé de né ki? Bilot? Binor sade lobelal. Ó bazi, ibá to ibá wá. Hótom. Accá Aziz, tuáñrar bari hoónde de? Gór hoçé? Añár bari óilde Cottogram zela, ibár bari óilde Koksbazar. Koksbazar ottu Cottogram bas óilde agót. Dóro uçó. Ite to Koksbazar maiyafua óibi. Tui to eçé keéngorot de eçé? Eçé ki? Hé? Ki legi de? Notun bandóbi ibár gór Ebrar, añár Koksbazar, kintu táke de añára Cottogram. Ó Aziz, Aziz. Dua dua loi loi. Keéngoror, hé? Hótom gorí dó, bazi, hótom. Zelat maze, ei Sitang cóorót táke, e uggúa bandóbir barit beraité aiccé, toi. Dóro uçá, e uggúa barit beraité aiccé, tui betor fúañti eçé ki, zolot ki, hoós na. Asól hotá hoós, tui ítara duizon loi zolot maze keén keén gorór, hoós ekkána. Toi tohón añár bandóbi sohozogita goijjé, agor bandóbi báiye, toi añár face aigiyé goi. Agor bandóbi tóile bira diyé de Aziz. Hé? Agor bandóbi tóile toré ibá bira diyé de no? Bazi, tui engori hoóne aré. চা বাগান বেড়াইতে আসলাম, সেখানে একটা ভিডিও করতেছে, আপনারা Ó Aziz, eçé uddá no goró, sa bagan gis bize. Ó, moza lodde, moza, moza. তো এই ভিডিওটা এতটুকু হয়েছে।